بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Цхьана дийнахь вайн элча хиллера, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чӀогӀа сахьавзина, чӀогӀа сагатделла, шен бӀаьргех долуш хи а долуш. Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асхьабийн Ӏадат муха дара хьуна аьлча, элча вилхича, боьлхура уьш, и велавелча, боьлуш хуьлура уьш, и гӀайгӀане хилча, гӀайгӀане хуьлура уьш. И сингаттаме хилча, сингаттаме хуьлура уьш. И самукъане хилча, самукъане хуьлура уьш. Элчангахь долуш долу хьал шайна гича, уьш а хилира хьуна тӀаккха сингаттаме. Цхьа хаза эшар бохура элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа хаза дешнаш олуш. Цхьа хаза дешнаш олуш. Ва шавкъаху иля ихвани. Ма чӀогӀа сагатдо-кх шен. Ма сахьавзина ву ша шен вежаршка, элира цо. Асхьабаша тамаш ма бира тӀаккха. Царна шаьш, цу элчан, Делан салам хуьлда цунна, вежарий ма хетара шаьш. Хаттар дира цара: «Я Расулаллах, аваласна ихванак? Тхо дац хьан вежарий тӀаккха?» Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ХӀан-хӀа, шу шен асхьабаш ду», — элира цо. «Шу шен накъостий ду», — элира цо. Шен вежарий кхин а дуьнен чу бевлла бац. Ша дӀаваьллачул тӀаьхьа шега ийман дуьллур дерш бу шен вежарий, элира элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу къематдийнахь хьовз-кавсар олуш долчу цу шовданан йистехь царна бухахь хьошалла дан кечвелла Ӏаш хир ву ша. Ойла елаш. Шайн элча шайна дукха веза моьттуш болу, элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, умматах болу гӀопал хилла нах, лераме бусулба нах. Хьенан дуьхьа вилхина техьа элча, Делан салам хуьлда цунна? Хьанна сагатделла вилхина техьа иза? Милга шовкъе хилла вилхина техьа иза? Ва шавкъаху иля ихвани. Ма сахьийза шен, ма сагатдо-кх шен шен вежаршна, ма чӀогӀа шен вежарий ган лаьара шена аьлла вилхира элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Хьанна вилхина иза? Ша дӀаваьллачул тӀаьхьа, ша гина а воцуш, ша вуьйцу хазарехь, ша бакъвина долчу шен умматан, тӀаьхьа тӀедогӀун долчу шен умматан вилхина иза. Ойла е, шел везаниг ван а воцуш, шел сийлахьниг ван а воцуш, цул сов тӀех Далла дукха везаш, Дала кхоьллина цхьа а лай, цхьа а дегӀ, цхьа а са а доцуш волу элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лераме бусулба стаг, хьо гаре сатесна, шовкъе волуш, вилхина хьуна элча, Делан салам хуьлда цунна. Хаттахь хьайн дегӀе, хьо масаза вилхина техьа? Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дага а веана, кхана къематдийнахь цуьнан шапаӀат дала нисвала вацара техьа со, ялсаман чохь мажлисехь цуьнца цхьаьна ваха хуьйшур вацара техьа со, цуьнца цхьаьна ирс оьцур дуй техьа ас аьлла сагатделла, Ӏеламнаха цуьнан дуьйцуш долу сипаташ дагадехкина, цуьнан хазалла дагаеана, цуьнан дикалла дагаеана, умматан цо гатдина долу са дагадеана, хьан лераме бусулба стаг? Ахьа масаза буьйса яьккхина техьа? Буьйсанна набарх а ваьлла, дегӀан хьал меттах а даьлла, шовкъ-марзо сов а яьлла, Делан элча дага а веана, Делан салам хуьлда цунна, масаза салават диллина ахь, Ӏуьйре ламаз хан хиллал юкъа сама а ваьлла. И элча дага а веана, Делан салам хуьлда цунна, масаза хьайн бӀаьргара охьаоьхуш долу хиш хьайн юьхь тӀе Ӏенийна ахь. Хьайн дегӀе хатталахь, хьан лераме бусалба стаг. Баккъалла, веза ма везара, везий техьа суна алий хатталахь хьайга. Дала шен Ӏаламах къинхетам бар дуьхьа ваийтина волу элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ма къахьегнера цо и сийлахь дин, и Къуръан шен уммате хьакхачо гӀерташ. Мел доккха гӀиллакх лаьцнера цо вайца. Ма онда бала лайнера цо. Ма хийла асхьабийн синош декъала хилла дӀадахара-кх, таханлера хӀара хаза зама вайга яийта гӀерташ. Элчан беркат ду-кх, салаватуллахи ва саламуху Ӏалайхи, тахана вайга хьакхаьчнарг. И элча ца хиллехьара, Дала хӀара дуьне, Ӏалам кхуллур ма дацара, аьлла-кх Ӏеламнаха. Дала шен дин ахар заман тӀаьххьара гучуьрваьр волуш волчу вайн уммат да волчу Мухьаммад-пайхамарехула шен халкъана гучудаккхар дуьхьа Дала кхоьллина хилла иза. Дерриге шен Ӏаламах къинхетам бар дуьхьа Дала кхоьллина хилла иза. Ма эхь хета дезара-кх вайна. Ма гӀиллакхе хила дезара-кх вай цу Делан элчанца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вай цуьнца лаца дезаш долу гӀиллакх хӀун дара аьлча, и везам хьала а вахьа а веза везара вайна, шеко йоцуш. Цо битина болуш болу некъ, цо дитина долу хаза гӀиллакхаш, цо лелийна йолу хаза амалш, Делах кхерар, цуьнан суннат чохь нисделла дӀадахар. И дара Делан элчанца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай лоцун долу гӀиллакх. Къинхетаме волчу Дала вайн дегнаш нуьре дойла-кх, шена дукха везаш волу элча везарца, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам. Къинхетаме волчу Дала дуьненахь а, эхартахь а цуьнан шапаӀатах хьега ма дойла-кх вай.